Polis! Polis! Ayo sekali. Oi, oi. Aka pango ai. Kita ada kiper. Juara fokus. Polis! Bocik kore. Oko nari, polis! Kore. Nari, polis! Polo polo ada le. Bocik kore boleh. Polis! Semangat, semangat! Kita sudah dulu. Semangat, mari! Hei. Hei, hei. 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 Bola placing, Bang, jauh, ah. Lambung, lambung, tengah lambung. Oko nari, oko nari, oko nari, oko nari, ya. Oko nari. Oko nari. Kada oko nari. Bola placing sa, saudara. Ayo, jatah, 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 polis! Yes. Asal masuk aja, oh. Asal masuk aja, asal masuk aja. Ayo, masuk, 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 masuk. Luar biasa, Pak Mali. Boleh. Kurang semangat saya. Polis! Polis! Kalau si Bella cakap bocik kore. Kalau Bella cakap bocik kore. Placing naik dos le. Dire, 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 dire.